Ole dadigu pamanowara na Muri Yesu Keristu, takala ate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV Panewe Wejewa. Toma bata renge panaw li'i na Muri da, maida kata sambaya. Ala Muri ma, ane na padua madeta majaga, mamalangi langtaka go manowara mu, ne lodo, bamatu ko mata, bamatanga ko wiwi. Wa'i mane umakatonga mu, ga'i kamarenge nawe li kabola li'i biya na lugu lima ko. Toma da marenge powe Mori, madenggu ngiyaw mamatua. Kanya engana, ate dana ma iya ata, iya ata, ga'i na giri kaki ba marenge go li'i biya li kabola mu, kamatalu e go mpakako tilu tole kama iya ata, iya ata. Tau da mandi doku denga ma, maka dekero wa'i gi ngara na mani mu Muri Yesu Keristu. Aca gulisu, aca gukokama. Amin. Ole dadigu, rape na Muri. Li'i na Muri parenge da ne lodo, tadeke wage wali buku Renungan Wasiat, ne katowana lunggu inawe, angindi we li'i manang. Tadeke wage wali kitab Yesaya 52, mata ka-7na toma ka-10na, inawe li'i na Muri. Neketi ponutana kabundukana, na rammi e kagawi paga na ata angindi we li'i moli mono li'i manang. Ole dadigu pamanowara Muri Yesu Keristu. Wa'i na iya ata, na palarage ne podudana, wa'i na iya pa'ama, na moda pongge ne bana kanone ka ole ata. Mono bana pasala, bamoa ole ata na neti pulu toleka. Kanyawi idi mi atorong ge gereja. Lapata idi mi apatoma pulugi li'i na Muri. Ngara duka nawe kako nawe papuwilita. Rape na Muri ne podudana, mono pawa'i kaikuwi, na da paluwa bana rape na Muri da bewi oro nawe bana kanone ka ole ata na. Pawa'i kunya, na paluwa bage ndeta ate mono engge koko na ngara rape na Muri awa'i na. Oro nawe bada panyawe bana wola we kanone ka ole ata na, dala na ole ata na, lapata ngara duka parawi da, da beina we i ate na nya. Ole dadigu rape na Muri, li'i biya na Muri pa'etang ne lodo, awali kitab Yesaya, kawuku 52, mata aka-7na toma ka-10na, na eka wali ate we mono da na pagaiki ge, ne paeta nda kaungana. Wali na ti pa'ama, na palarang gi Yesaya, dumana yemmi angindi we li'i manang. Nemmi enga pu podow amaro, ngara duka da ata, andeta ate badei bawa. Oro nawe, panangindi we li'i manango, na pamaringi ate. Nemmi mai, nangindi we dako tapuwesi nawe toleka, mono enga pakako nawe, lango apa kupuwi ama anda. Yesaya na patuda wainge, ole nawe ndeta ate na iya lakawa, aeta wa ina na awali iya padow, mono na pandege tibi wa'i manera na ina na, na kole ge toleka amang katutuna, lapata manowara da amang kadukana. Ole dadigu rape na Muri, ne kala na ate nda, ne lodo, na talumpe inda na. Oro taeta we, tapandege, bamaina we pangindi we toleka, da mangkaduka na barada iya ata, iya ata awaini. Na dadi bana. Ina kowe, ga'i ko langge, ne kala na ate, kanyako we pawaida. Bata pakita ge mono bata ngindi we li'i manango, ne lodo, kadenga mono na patuka kaida. Kako ku langge ngindi kowe li'i moli li'i manango barada ngara duka da rape na Muri. Patabo kamu tilu tole kamu iya ata, iya ata. Selamat bukako Natal tilu tole kamu iya ata, iya ata. Amin. Ole dadigu mainda kata sambaya. Mamalangi langtaka go Muri li'i kabolamu, patodo tala ramu tidi mambaramu. Mapandege pada matalu e bampakako tilu tole kama iya ata, iya ata, da kama denge pade wali tidi baram kanyako e. Aengan tode tabaleta ma iya buata, iya buata, ga'i nagu, bampakako e ne tidi iya li kabola, kanyawe puli kadeke rama, lapata, kaengan nyage bamangindi e neke li'i moli li'i manango, tilu tole kama iya ata, iya ata, lapata. Pagenya, genya ko, ba pakako a pagama iya buata, iya buata. Duka kina li sabaya Mori, renge kina li sabaya ma, maka dekero wa'i ki ngara na mani mo Muri Yesu Keristu a cagulisu, cagukama. Amin. Ole dadigu, duka kina li'i na Mori, parenge nda ne lodo, do bula kage like we, subscribe, mono pakita ge bara ole atamu. Kan pakita ge bara ole atamu, ole kai banawe, bukako na bi atena Mori. Maringina.